Omu kwesiimira Empango y'omurundi ogu, obukama hoona bwaba nibwijuka emyaka 200 ei bwahisya kwiha nibutandikwaho. Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa kana yaabanza n'okuramusya ebikwato ebi baishenkuru na baishenkuruza baakoreise omu bwire obu baabaire nibeebembera obukama obu. Abantu baliyo nibaija murumuru, itwe tukyeta murumuru mu Rutooro, habw'omuhimbo okwija kujaguza Empango ekwija kuba nejaguzibwa kiro kya nyenkya. Kyonka Empango etakajaguziibwe, nk'ekigambo ekya buli kiro ekimanywa, ekyetwa nk'akasiki. Hati hanu tuli nk'omu kasiki, baitu omukoro ogwa kiro kinu mukuru muno, nugwo Omukama Rukirabasaija aba nayongera okuhaya, okurangirra amaani n'obusobozi, naigura engoma. Omukoro ogu gwaba gwebembeirwe orikumanywa nk'omujaguzi. Bwanyima y'Entare ya Tooro kuramutsya ebikwato bya baishenkuru na baishenkuriza, okurugiirira ahari minisita w'eby'obuhangwa ahabw'obukama bwa Tooro, Peter Sunday Rusoke Apuuli, eki nikikorwa nk'akamanyiso k'okworeka ngu abakama abaabaireho bakarwana kureeba ngu obukama obu bwabaho. Abantu nibaruga ha kaswa, ha kaswa aho hakuru muno, nugwo mukoro mukuru muno, nambere ali okulaama kwona, Rukirabasaija Omukama alaama, nayoleka amaani n'obusobozi, nalaama baisenkuru, nasaba omweru, fertility of the land. Nasaba abaana ba bwisiki baswerwe, bazaale. Nasaba enjura, nabinga endwara. Na bwanyima haabaho okutoma Empango aha mwanya ogurikumanywa nka aha Kaswa. Okurugiirira aha by'obuhangwa bwa Tooro, ab'oruganda rw'Abasiita nibo barikwikirizibwa kutoma Empango aha mwanya ogu. Emikoro gumu gumu nibamukwasa engoma eya ise. Nibamukwasa engoma ya isenkuru Kyebambe. Nibamukwasa engoma ya isenkuru Rukidi. Baleeta engoma eyali etemerwe Kabumba Kasagama. Baleeta engoma eya, nukwo kugamba hati ebi byona aba nabiikiriza, nikyoleka ngu okulema kwe nk'omukama, tali nuwe mukama, abakama ababaireho nibo yasikiire. Bamwe aha baahika aha mukoro ogu, ebi nibyo baagugambaho. Omu maiso Empango etomere, kandi Abasiita nibo bahaireyo engoma yabo Kajumba ei basigaize. So, nsemeriirwe muno habwokuba emazire kutoma, kandi nimpurra ninkyesiimisa nk'Omutooro. Kandi nimpurra nikimpesa ekitiinisa habw'okugarra culture yaitu. Gashakwa Jonah Tusingwire.